चला, तनी समान मूड़ ठोंक दे भैया। अबहीं मूड़ ठोंकब ना, लाइके ईंटा सींटा फोड़ फाड़ देब एकदम से, दिमाग ज्यादा जिन खराब करे। मूड़ पिराए लाग, दे कंटा खींचे। ई धै दिख लेहे चली। लेहे चला। लेहे चलत अही, चलो चेंज करा ली गलास होई से। यार, एक्को खेतवा ना गोड़ा है, देखातौ नाहीं है कतौ। हमका लागत वही के साथे निकल गए घूमे। लागत हमका जे यार दुआरो बुलावे ने। हाँ हाँ, पूछत रहत, कहिस बहुत इमरजेंसी काम है। इमरजेंसी काम हो तब लिया गा है। लियाइ कि नहीं यार, बहुत घुमक्कड़ है उहउ, जान ले एक नंबर कइ। अच्छा। हमार जान ले, ओसी जिउ उबियाइ गया है यार। चला देखी, आवत, बताई उनका भाई। चला। कहाँ लिया चलता हो? चला तोहका गड़वारा घुमाए यार, बढ़िया टिकिया, चाउमीन, फुल्की और बारूद उरूद खियाए देई। बारूद? हाँ बे। ई का बारूद? अरे होत नाहीं इतना बड़ा बड़ा जौन। बर्गर कहा थेन ओका। हाँ, उहे बर्गर। चला ओइसन गलासो चेंज करा लेबे यार। अरे वैसे पन्नी चढ़वाइ ले अपने हाथे न। अरे यार, ग्लास चपकावा जात भाई, पन्नी ओके जौन लसवारा चपक गया, गर्दा बइठि जात है। आवा चला गड़वारा घूमि आवा जाए फिर। चला। चला। ये गाइस, मौसम बड़ा मस्त है का बे। सही कहत ह यार, अगर यही 1.5 जीबी नेट होत, बैटरी चार्ज होत, मजा आइ जात ना। का बे, तोका हमेशा ये नेटे लाग रहा थै। का करी यार? आँखी एकदम खराब होइ, ये तो है। हमार आँखी है, तोहार थोड़ी अटै। अरे खराब कर चाहे फोड़ा, हमसी का मतलब है। आवा चला। A few moments later. अब तोरे साथ ना खाए जाब भाई। का है बे? इतना गिनाया, इतना चीज, लेकिन खवाया बासी समोसा जुड़ान जुड़ान। अरे यार, जब बासी रही, छुइ के ना चेक करे तो का करी हम? हाँ, पूछे ना सकते पहिले ना कइसे अहइ। अरे यार, जब पहुँचे तसला ऐसे उल्टा था समोसा, मैं कहीं जरत होई एकदम। वही में दू ठी बारो मिल गए चटनी में। मेहरारू पीसे रही होई ना। चला। का हो? भैया। जी। कहाँ गए रहे? कुछ नहीं, ग्लास चेंज करावे गए रहे, मिला नाहीं। हुआँ खेतवा के गोड़े? खेतवा हमहिन गोड़ा। एक्को गोड़ा नाहीं बा, ऊ गा रहे देखइ। तनी सा गोड़े यही कोनवा। अरे जाए गोड़ ले होता तू इनका। तू फालतू जिन बोला। काहे ना बोली? तू कहे कि बहुत इमरजेंसी है, हैं? रहा है तो गए रहे है। हाँ यार, कौन इतनी बड़ी इमरजेंसी रही कि इनका लियाइक जाइक पड़ा? तोसी बतावे लाए नाहीं ना वो। सुधरि जा। यार, इनका कह दे एतना मोबाइल ना चलावा करे, नाहीं अँखियन के निपुरि जाई। कहाँ केतना चलाई थे, एक्कै ठी चलाई थे यार। नहीं, चार ठी अउर लइ ले। तोहिन तो कहा था एतना जिन चलावा, एक्कै ठी तो है, और कै ठी है। एक ही है यार, कम से कम तनी खेल कूद ले, बाहर की दुनिया घूम ले, वही मोबाइल में घुसुरा रहा थे हरदम। खेली थे तो, रोज खेली थे। काव खेलत है? तोहका देखत नाहीं हम कतौ। जब बैटरिया ना उतर तब खेली थे रोज। तो हाँ, बैटरी उतरे, ऊ हरदम लेहे घुसेरे पड़ी रहा तू। तो तुहिन तो कहा था खेले के, हमका का पता कइसे खेले क कहा था तू। मोबाइल में खेले के हम नहीं कहा तोका। अच्छा। ए, तेरे एकदम बोले, फोर फाड़ देवा, होइ जाए सही। फोरब फारब ना, सीधा डाल देब आगी में, बहि जाई मोबाइल ये। देबे न करबे। चार्ज में लगाए तो रहा थे। का हमका घूरत है? तुहिन लियाइ गे रहा, तोरेन वजह से मार खात अही। का करे? जा, हम जात हैं यार, तोहँ दू जने के चाहे देख के उबियाइ गए, हम जात हैं अपने घर। जा, जा, जा। का तोका हम बाँध के लियाइ गे रहे, का बतावत है तू? अरे यार, बाँध के नहीं लियाइ गे रहा, लियाइ के तो गा रहा कि नाहीं? अरे यार, हम का बहुत जबरदस्ती करे, गएन तो लियाइ गए, न जातेन तो का हम लियाइ जाइत? चला, तनी समान मूड़ ठोंक दे भैया। अबहीं मूड़ ठोंकब ना, लाइके ईंटा सींटा फोड़ फाड़ देब एकदम से, दिमाग ज्यादा जिन खराब करे। मूड़ पिराए लाग, दे कंटा खींचे। मूड़ पिराए लाग, अबकी खींचब ना तो एकदम से बायने हो जाई। तो अब यार, हम ये फालतू के छोड़ा है, चलते महूँ। जा, अब तोरे साथे ना जाब। ओका जाए गोड़ ला खेत, इज्जत इतना में बात तो है बस। जात अही, चला। एक काम करइ क ना कहा बस। तो नमस्ते भैया, अरे हमरे तीनों की तरफ से आप सबका नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। तो भैया, चैनल का सपोर्ट करें, और जौन भैया आप सब वीडियो में देखे होइहैं पार्ट 1, पार्ट 2 में, तो भैया, ई सब ऐसा मतलब देखावा गा है बस, मोबाइल ज्यादा लेकिन आप सब ना यूज करें, नहीं तो हमरे खान चश्मा लागी आप सबके। और मोबाइल यूज करत हैं, चश्मा बनवा लें, ये बिना आँखी क बहुत ज्यादा दिक्कत हो सकत है। कहो। सही कहा था, तबे तोरे चश्मा लाग गा। हाँ भैया, देख लें, लाग गा है। मोबाइल यूज ना करें, चश्मा बनवा के यूज करें, का बतावा? भैया, जेका काम होइ उहइ यूज करा, लेकिन चश्मा बनवाइ के यूज करा ना। मोबाइल यार जब यूज ना करिहैं यार, वीडियो ना तोहार कइसे देखी? हाँ। भैया, यूज करत जा यार। फंसाए देत जात है यार। हाँ भैया, यूज करा यार, लेकिन भैया तनी मतलब लिमिट में यूज करके। हाँ, ये कहा कि लिमिट में यूज करें। तो भैया, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो क लाइक वाइक करें, सपोर्ट करें, और हमका मतलब पेजो फॉलो कर लीहैं, यही चैनल के नाम से है। तो भैया धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।